Samuza inötö ira ama ina, so mbanua-Nia Keriso zame'e fanofu, imane, "He Amagu Fandrita, hadia wö'i yaŵa geluaha nisura yaŵa ba högö Yesu andrö, ba gagambara-Nia andrö?" Ya, imane ba da'ö nö, "INRI." Ya, ma na ta'ozambua-zambuai'ö ia, I N R I. Hadia geluaha da'ö? Na, moguna aboto ba dödöda wa fehede da'ö ma nisura andrö nibe'e Wilato da'ö. Me ba ginötö da'ö nö la'ohe Yesu khö Wilato niha sato ena'ö ibe'e gangetula ba wame'e khönia huku famunu. Ba lö hadöi si tobali danedane, ma si tobali lohelohe khö Wilato, ba wame'e khönia huku famunu. No ihaogö wo'angeraigö Filato i'alui lala ena'ö isöndra hadia ia zi tobali danedane ba wame'e khönia huku famunu, lö hadöi. Andrö dania me la'ebua'ö lira wanguma'ö khönia, lamane, "Foröfa ia, efa'ö khöma Baraba, ba foröfa Yesu Keriso andre." Andrö dania isasai dangania, ihalö nidanö ba isasai dangania ba wanguma'ö, "Lö ya'o bakha. Ba gangetula da'e, ya'ami zangai angetula da'e, ya'ami niha sato. Lö ya'o bakha." Ya. Ba, fatua lö teforöfa Yesu ba imane Filato, "Ba mibe'e yaŵa zinura da'e, yaŵa ba dete högönia, ba gamaudu röfania." Sindruhunia bakha ba zura Yohane, ibe'e ba da'ö nö khöda wa'aboto ba dödö wa fehede nisura ba da'ö so tölu la'ala'a li. Si föföna ya'ia da'ö nö li Heberai'o, si dua li Gerika, ma li ndra Waheleni, ba si tölu li Romawi, ya, ma li ndra Waroma. Nah, nibaso-basoda, ma ni'ila-ilada andrö ba gagambara da'ö nö, ha li ndra Waroma da'ö, ha li Romawi da'ö, INRI da'ö. Ya. Hadia geluaha INRI da'ö? Ya. I andrö Iyesu, na ba li khöda ia mena'ö lamane Yesu. Iyesu. Aefa da'ö N, N da'ö nö Nazarenux. Na la'ohe ba khöda mena'ö Nazareta. Ya. Lalu aefa da'ö Rex. Ya. R, R da'ö nö Rex. Rex andrö na ba khöda mena'ö razo. Nah, afuriata I, ya, Iodeum. Ya, jadi, na ba li ndra Waromawi, Iyesu Nazarenux Rex Iodeum. Ya, samuza tö, Iyesu Nazarenux Rex Iodeum. Ya, la'adogoi ya'ia INRI, I N R I. Na ba li khöda ia, Yesu niha Nazareta, razo niha Yehuda. Ya. Jadi, fango'aya sindruhunia da'ö nö khö Wilato wanguma'ö, "Ya'e yaŵa razomi." Ya, teforöfa, nibe'e yaŵa, nigatu yaŵa ba geu. Ya, börö si ni'elifi wö niforöfa yaŵa ba döla geu, ya. Si manawa-nawa yaŵa ba döla geu si mane da'ö nö ni'elifi. Da'ö niŵa'ö bakha ba Taurat, ya, bakha ba huku khö Moze. Ya, ba heŵa'ae fango'aya ba dödö Wilato ba ya göi ba niha sato, ba sindruhunia, da'ö nö memang wetaro Yesu, razo ia, razo ia ba niha Yehuda. Ba tenga ha ba niha Yehuda, ofeta khöda göi ya'ita niha baero, sindruhunia ita andre niha baero, tenga niha, tenga nga'ötö ndraono Gizera'eli ita, ya, niha baero. Ba göna ita da'ö nö wa sindruhu göi razoda Yesu Keriso, ya. Jadi samuza tö heŵa'ae fango'aya ia nilau Wilato da'ö nö, ba sindruhunia no i'oroma'ö zindruhu, ya, me razo ia göi nifatenge Lowalangi ba gulidanö andre, ya. Yesu Keriso razoda, ya, ba ya'aboto ba dödöda wa hadia nisura Wilato andre, ya'ia da'ö nö Yesu Nazarenux Rex Iodeum. Yesu banua Nazareta, razo niha Yehuda. Ya'ahowu.